Chapter ma 20. Nyo Were oluwo wach me je, sano wacho, Abedo Jat Were mawin ma okelo win woki lowo ma Egypt woki ot pa twij. Ikila limo werin man i wang an. Ikila timo pi ja mojij moro je bong in, kosa charok moro je pa gimoro je matie malo i pao, kosa matie piny i paj, kosa matie i pi yu piny paj. Ikila thurere piny bong gino, kada yito bong gino, ropir an Jat Were perin, abedo Were manigi dend, awendo ri loch pa jobawin kuom nyithindho, tundo i rem pa jo mar adek kod mar angwen i ji madak an, bende anyutho wek bong ji di miya ma maro an, kod ji makano tete paran. Ikila limo nyinge pa Jat Were perin iming, ropir Jat kila weyo dhano molimo nyinge pere iming obedi sanongo gi banja. Poyi ndelo ma Saba, ni ikani Saba obedi ndelo manol. Ndelo auchiel ila nyowo, bende ila timo tich perin je. To ndelo mar abirio amo bedo Saba pa Jat Were perin. Iye ikila timo tich moro je, in kosa wod perin, kada nyar perin, choch perin, kosa nyich perin, kosa dhoki perin, kosa jager perin matie iye i thib mowin. Ropir i ndelo auchiel, Jat otimo pao kod paj, opi kod kis gimoro je matie iye, bende oyomere i ndelo mar abirio. Rogino Jat omiyo silwany kuom ndelo ma Saba, bende oyomere i ndelo mar abirio. Rogino Jat omiyo silwany kuom ndelo ma Saba, bende onulo Saba gi silwany. Leli ba perin kod min perin, ni ndelo perin onyal bedo kweth kuom lowo ma Jat Were perin nyaka miyo in. Ikila neko. Ikila niyo nuth. Ikila kwalo. Ikila bedo janwe matwodo kuom jiand perin. Ikila ngipo ot pa jiand perin, ikila ngipo gwong pa jiand perin, kosa choch pere, kosa nyich pere, kosa dhof pere, kosa ogwas pere, kosa gimoro je mobedo apa jiand perin. Nyo ji je joneno pwak kod tao, kod koko pariyor, kod tibo sano nigi ng'wek. Nyisano ji jotieko neno gino, jowuok, nyo bende jochungo i kama bor. Bende jowacho bong Moses, Luwi gi wan, nyo wala winjo, to we yieyo Were oluwi gi wan, we ni watho woko wan je. Nyo Moses owacho bong ji, Weyi win limo luoro, ropir Were obino ohuyu win, bende ni luoro pere onyal bedo i wang' fwang' mowin ni wiweyi niso. Nyo ji jochungo i kama bor. Nyo Moses okadho chiegni bong i cholo masur i kama Were tie iye. Nyo Jat owacho bong Moses, Ama paka ila wacho bong nyithindho ma Israel, Utieko neno ni aluwo gi win wuok i pao. Wikila timo i wang' an werin ma silvana, kada ni wila timo bong win werin ma goldana. Ila timo ri an kamim ma paj, nyo iziki kuome amiya mo wang' perin, kod amiya pa siem perin, rombo perin kod dhof perin. I kis kamoro je ma ala ndeko nyinge paran, kenyo ama ala bino bong in, bende ala miyo in silwany. Nyo ka itimo ran kamim ma tele, ikila geto kamim no gi tele mong'ad, ropir ka iting'o malo chor perin kuom tele no, nyo itieko nweko tele no. We kada ni ila kadho malo bong kamim paran gi gende, ni owey nwajo kinyoro perin kuome.